Cha, ha ni takhu khu mma-mpha joto ni sahka wo, Isor ni kautma thaiha bo thai ni pho sa ni hing nang joto rao. Simo rungmo le kroi ja. Simo rungmo kroima bai Isor ni kautma thaiha thai ni sakhouh ni hing ye joto ha ni buskang wo bahcha mi. Buktui kautma no hing khe, kau lamo ni kautma no se tini chung salai nai. Khnalai ma khe nai. Kau la khe se bsa rao pho mma-mpha ni kau no la khe hampanda tong ou. Abo dei tini chung Jeremia 11 adhyay 1 ni ching yo abo kautma no chung khna khe chung si ou. Kau lamo bai, abo ni sahka wo bini kau no smai khalaimo ni deing yo kau la ye, abo samung no, tang yagnaima ni baoh panda wo, Isor bai khe Jeremia ni duari ha ni sahka wo, kau ri yagmo. Abo kautma ni mote wo tongmo ya, tong yagnaima hing ye Isor khakchang ye kau rimo. Are baoh ye abo Jeremia duari ha ni, joto jati bungso kutro rao, brao ni si kromo, brao ni nuh kromo, tang dera tang kromo, purbe bchoi Jisu ni tangmung no se brao ni khaphang wo tuisa ye, bodei khe se brao hingpai ye tong ou. Are baoh ye abo dei khe nima bthaima rao, abo dei nima ni somoi rao, brao no Isor bai bsa ha uaingsouh ha, Isor bai brao no bsa andra hing ye, hing yag ha la, brao ni baoh panda wo, Isor kau tre rimo tongphi ou, tuima toi ktor, toi burkong ni toi mphang ktor no, thaimo sra ri ye, kmamo kroi khe asirbad ri tongmo ni bsing yo se brao Isor ni kau no brao omai no khemo ni bthaima, abo kautma se. Abo baoh ye se Isor ni baptismaimo brao ni sahka wo klái yag naima ong tong ha. Are baoh ye tini chung purthimbi ni chung joto takhu khu mma-mpha, o Jisu Isor no chung sithaima chung pho nang tong ha. Isor tini chung no chakmam kroi nukmam kroi khe asirbad ri mainaiha Isor kthang no chung pho mai ya ye, ha ni mtai rzang no de chung pho maisa ye de, chini sahka wo pho de Isor ni baptismaimo ni bthaima wo de souhphai nang no, chung joto khaphang wo pho Isor no si ye tini je chung khaphang wo zai khe ye naisaolai na, uaingsouhlai na hing ye, joto jati bai gutro bungso jati ni sahka wo, bo Jeremia ni sahka wo, Isor smai tang ye salaimo ni deing khe, tini chung pho Isor bai khe, Bpha, Bsala, Phola Kthar ni mmung bai baptismai, smai tanglai ye, bini samung bai bini tongmung akol no chung pho tanglai ya naima hing ye kose rai pho ni bsing yo, chung pho Isor ni omai no wo de chung pho kláising ye ripai ye tong. Boro no chung uaingsouh ye se, bini thing yo chung mmung bai chung khakchang thao phu mi khe, hai ya thao khe se, tini chung joto khaphang wo khaphouh ye, Isor no chung si ya naima chini saphang wo zai khe lai na hing ye, joto bungso ni sahka wo bo kautma thai ni khe tang sa, sakhouh ja ou. Are bai bo kautma sakhouhmo ni ching yo joto, bo kautma no khnu, joto sinai bai joto rungnai ni sahka wo le choung ye, jati no maya ong ye, bungso no maya ong ye, Isor bai no daoh daoh khe nai no si ye, je bung, sikhouh lama bai nuhkhouh lama ya bsa kau siri me naima, duari kaham ongma nai, aokchai kaham ongma nai, bini dasi kaham ongma nai, bini bsa kaham ongma nai, bini kau la ye chung pho bahcha ye samung tang, joto ni thing yo kautma bo thaiha thai ni sa ye mari phi ou. Taoh wo chung Isor ni kau thaiha thai ni chung salaimo ni deing yo, chung joto ni sahka wo Isor asirbad